Indinde haaneena'o. Waraafooch bekket gooppiye mashoon wushoona dabbooch giibet qiiccoon daqqi daqqoona beet mikkire kexina'o dego qaawimo tunoon waraafe inde yaane noonenoo doono Wondimu Kurti gettitone. Gooppiye biiye mashoon wushooch koonjo imaa shuune beeto tunoon Bongi kateme qeejje iwe koore kexo arichite. Shooye daqqoona goore mashootune maccootommooch miixoon shakki beet gooppiye mashoon wushooch taato geddi beet qiiccoon bi kitaamitoon xallayoona dego qaawimo tunoon Addi Dubbe Barbare Xuggooch beet macce kuxina'o gettiteete immina'o. Hanachi goore haane shimbeena'one. Waama diggoona beetete axxinoona shuchet Kafi Televizhiine adde dabbechina'ot Kafi Televizhiine adde goorooch qannit haaneena'on yecha giddet haaneena'on gidde Mihret Maamitaane ciirooch beddaana gallaame gooro. Haaneena waano beshemmona. Waraafooch bekket gooppiye mashoon wushoona dabbo giibet qiiccoon daqqi daqqoona beet mikkire kexina'o dego qaawimo tunoon waraafe inde yaane noonenoo doono Wondimu Kurti gettitone. Waraafe iwe beero ebi mooshe guudoona guudeena'ochi yaane nooneena'ona waraafe mikkire kechi iibaare mooshe neexe komiteena'on tookki Bongi katemoocha ihaacho geddite. Waraafe taate dane mooshooche dane taanoon Tamirat Ayele giddemmone. Woraafe iwe beero gooppiye shunne mashoon kettiyooch bi gawaati beet shuuno worgani kimmo tunoon gettit woraafe mikkire kechi inde yaaniye noonenoo oogeet doono Wondimu Kurti. Ebi shuunoon taateet hinnoona gawaato daqqi daqqoona beet koceena'o waane quyehe itone. Shuune shuuraare goorooch bekke beet qihe yechi shafire irtoon shitteet hinnoona tacho qaawimmo tunoon tijjit doono Wondimu daqqi daqqoona beet mikkire kexina'o gooppiye shunne mashe wushe gawaatoon degoona boono waane qaawim heenoon keyo qaawihe itone. Woraafe iwe beere wulleeno doono Ibrahim Temam bo qoodoona macce mikkire kexina'ona woraafe mikkire kechi neexe komiteena'o ebi mashoon wushiye qanna iwe beeroona tookki iibariyoona boono shuuno ebi mashoona shaago hakkim ooge miixoon kettiyo hakkeeto tunoono gettitone. Beero gooppiye mashoon wushiyoona eboomono daawiye shuuneena'on bariit koonjo imoona yaabi beeto bi tunoon malleteet doono Ibrahim. Woraafe mikkire kexo ebi mooshooch bariit koonjo imoona bi geddi beet degooyich bo galleton giddiitone. Beere yaabechina'ona qoppechina'ona woraafoocha boono geddit dega dabbe wochaachinoon ihaatiye qoodechina'ooch giddiitina'o tunemmona giddeet riporte deppoona ihaatiye gimo malleteete. Xoobooch woraafe mikkire kechi neexe komiteena'o, guude mikkire kechi yaaniye nooneena'ona bare moosho ciinnim kuxina'o dane qoodeteete. Kateme goyoona teknoloojichi katino xeppe uumiyoona ceennitoona gabiyooch giddiyooch yulyaano bi tunetooch gaawe yeeyoon danooch hakkimo tuno getteete. Qabaabi Gimi Toppe macceena'ochi woraafe goye beero gijjoona haashe uumiye gatto maayi busharitinoon xiishiye programoon tookki iibariyoona katemooch gijje shiijjeena'ona gatte qoppechina'och Bonge katemooch haaricho immite. Woraafe taate dane mooshooche dane taanoon Betelihem Miri. Hariche xoobooch dane qeche baato geddit Qaabaabi Gimi Toppe woraafe goye beere hille wulleenoona kashuuroona haashe gatte wulleeno doono Taammane Baqqali. Xoobe inde gabo gatte qoppechina'och beshe digeno halloona, eboomono kateme goyo biqelloon hakkito tunoona daachoon qoppooch maggo tunetooch ebi irtoon biishooye beshata gattoon kuppiyooch gabeeta tunoon tijjitone. Doono Taammane daakkoona kateme goyo teknolooji xeppe uumiyo eboomono gabiyooch giddeeto tunetooch maggeexu goye beshe yeeyoon uumiyoona maccoon gaachecho tuniyooch kateme goyoon kemooche yeeyecho tunooyich hakkimo tunoon malletoona yeeyoon gaminoona yeeyoona biqelloon hakkooye beshe bare kateme beeyechina'on koberiyoona gabiyoon kettiyooch ooge heenecho tunoon tijjitone. Woraafooch dane beet macceena'och eboomono kateme beeyechina'o nimmine yeeyeena'ona baach maayi busharitinoon xiishiyooch maggo tunetooyich katemooch dane beet gaawe shaahaniyoon daamoona modele uumiyechina'ona shiijji qeeyechina'on hallooch deggim haricho tunetooyich harichiyoon qoode beet kuxina'o koonjo immi boono qoodemooch shalligichitone. Harichiyo Leemaate Tirufaato shiijji qeechina'ochi shaahaaniyoona, baakke shiijjoona, ejji yeeyoona, gijjeena'ochi maayi gaachoona, michaafoona, daadde becheena'ochi uumiyoona, eboomono gaddi qaayeetoommooch koonjiito tunemmona, harichiye senedoon woraafe gatte qoppechina'o giddiiteete. Harichiye xoobooch woraafe goye beere kashuuroona haashe gatte yaabechina'ona qoppechina'o, guude goyoona gatte yaabechina'o, kateme qeejje gatte yaabechina'ona qoppechina'ona, eboomono modele shiijji qeechina'o qoodeteete. Gooppiye biiye mashoon wushooch koonjo imaa shuune beeto tunoon Bongi kateme qeejje iwe koore kexo harichite. Bongi kateme daggooch ashi iiqqooye damba tunoona aacoon kotii beet xaa'eena'on maashinoona gaachoona hicci shuuno shuune beeto tunoon koore kechi wulleeno doono Alemu Birhan gettitone. Antene Fiqaadechi daakko beete. Gooppiye mashoon kettiyooch meet shuuneena'o guude daqqoona shuuneetoommooch danehete. Eboshiiche ikko gooppiye shunne shiijjo hakkim xaa'eena'on xallaye shuunoone. Abichi xephoona Bongi kateme qeejje iwe koore kexo kateme daggooch gooppiye shunne shiijjo hakkim xaa'eena'on xallaye shuunoon koonjo immi shuune beeto bi tunoon koore kechi wulleeno gettitone. And hin xaa'ooch no shuuna beeti shuuno ciinnimona gooppiye shunne aalliyooch taato kateme qeejjo guude yaaboona tookkaa'ana ikkooch kiceet aacina'o woye ashi iiqqoona ufakkaani aacina'on maashinoon gaachoona ukkano beet hinnoone beeto hanaache. Wulleeno daakkona katame daggoch beetona ashi iiqqoona tato hakkaani xaa'ena'on maashinon gaachona oppena'on shicci shuuno shuune beeto tunoono shalligichitonem. No katamoch shirte xaa'ena'o beeteete, maashinoona ufiya beddimina'on woye ashi giidoona ufu hakkaani xaa'eena'on hanaach, ebicheena ikkinno, hin tekinike muye kolleeje gubboch beeti, ikkoch kotete aacina'on, showoon daffanano beet hinneena'o beetete. Tuneti qoodoch echeena'ono, echetino'ono tookkire dabbire hammamonoone. Tune baalli macco bi qelloona bi wushe bede moyina'o beetete. Kexooch daaddo tuneba, gaaddafo tuneba, kiceet aacina'on ukkoona, barbare haylaandoch, barbare qiicena'och, aaco kotemina'on ukkoona, biinna bi kechi asheena'on gooppiye biyocheena wusho qaawiye. Abommono macco ubbiyona gooppiye mashooche bi qelloon quyemmocho wochon beshitonem. Toottoon gaacho qaawiye. Keexato beega koyiresh toottoon gaawchi gaacho qaawiye. Ebiye daakkona wotta biyetina'o bee gaata, gooppiye biye malletoo bekkiim maccena'o bee gaata, iwe aadoch woye hospitaaloch woye iwe keello beetoch hamona dawiye gaaco dano qaawiyete ibet wochon beshiyo. Shoye daqqona gooreemo shutune maccotoommoch miixoon shakkibet gooppiye mashoon wushoch taato geddibet qiiccon bi kitaamitoon xallayona dego qaammotunoon addi dubbiye barbare xugge beechinoo gettitetem. Beechino daakkona masho gabinni bebi hamaachemmoch wushiye qiiccinon goorona giddiyo wotta taato ana koonjo ema shuuniya beddimotunon biritetem. Ebo mono masho ariyo hakkeemmo bosho gedeno tunon malletet dubbiye iwe quye koore kexo bi qoodona digene yeche shuuno koonjo geda shuune beto tunon birite no shuna belaacho Belay qannayitaano dabbimmo giddeemmone. Goori goorona waabet masheno nooshooch tuneba aagete daqqona boono duppi beshebet miixo ikka gutta geta haddeemmo tononem. Guttena toy af aagete masho tunet koroono woddena ochi kashe beshe nabo tunebe biya gitana gubbi giit meqqoona wushoch akketem. Andotta kaallon dammit gooppiye masho awudde kaattona ubba kitaamitoch woddena ochi kasho beshemmoch tuniyetommoch danihem. Kettiyona wushoch ubbichi iibaaron qaammo tunemmona no ibbatit addi dubbiye barbare xugge beechino boono beet kitaamitoch beet mashe hinno amo bishaay beto gaata biritetem. Tine gooroy hach ooge toommoni ashi toommoch wodde haybo deewi beeti biyo, la shiichit biyo andi gooppiye biyone, wotta biyo andi la giido qacheti ogooge asheena ona nallefe bushoonon biyechimmona. Ibich wotta la taato, Yeer bichimba taato immiti iwe gaacoona woddena ochi kasho echoch beddite. Dubbiye taato bimmit koonjoona akkere aaboon, addaame aaboon, akkere aaboon getena decina'o qoodi getena oche gooppiye mashoon wushe shuuno gogoona bi shune beti noo bete. Macco maga beet digene hinno amo bishaay beto gaata birit beechino boono shiyo ebqanna boono qoode keenon kechemno tunon gettitetem. Hospitaaloch, iwe aadoch wa i boshe iniye, damojiche iniye, ebich no wodde aabon, wodde xooboch digene yeche shuunon shuuna beton and hospitaaloch no ammaxini gaata, woddi ashoniyan daro beto, digeno yechi betete, ashwan maadhoch tuniyan betena, mirmeroch we boshiyoch bono wa beto hospitaaloche. Gin tuna baan worede mangisto gaabe amon ammi beto. Aqmo idan batune ine. Ebich and ikke dhawo kotete aacina'o, wobo aro kotete bono shiijjemmo. Ebich are aacina'on aallibote getena, seeloona maccoona, ikke bartuna and ikke dhawo kote beet aacina'on ukkoona, mule seele raggocha getone. Ebaroon ukkaa beenoche, maccoon tababbariya, daaddoon xaddawo, hidii dhallawoona, godi akkawo dhallawoona, minji baatone dhidhaa oochi aaco kote gaata, arooch wobe shiijje mine getena. Ebin beddaana dubbiyoche nooch boon immi silxanoona desh beddaana ikki kesee lokki inda anoche no maccee noochi silxanee imona akkababoon tsadda agaacha dhallaani no beete. Gooppiye biye nawu gutte ayinete gooppiye biyo betan no kitaamitoch balasfaaremu gette beto beete, bayibaksu gette beto beete, wottarochi daakkimana gutto ikkochi miksid gette beete. Gooppiye biye nawu beete goodoch ebi biye nawon achoche aalliyanon atto damee cammoche aalliyache goore wotton asho hanachi bi akkaimamo gaatona yaachi kaallich woy gutte qemo kechire qemo bahikkimino wotte biyo akkiye. Ebi enoche waanno biyon aalliye tuno tommoch abzaanyona woy wodde kaalloone asho atte tommoch masateti xiyaaqu bitijja ebin dubbiye taato yaabechon beddahana iwe qoppechina'on desh beddaha kindiyanoa maccoon kexooche kexooch beddahana tiijja wodde gamini gooppiye shunne aalle shunne shunnete. Macco geddi beddiye boono iti meqqiqqoon biriit beechinoo wotta taato immaga woshochinon im qiicenon giddee shuunon wotta koonjo geddi bi shuunon mogaata immi shalligeenon tijjitetem. Atto wucoch qaawe hakkebe xaa'eena'o beetete. And woddi iina irte daggoch giiti xuggeena'o beetete eboshicho atto waammoga are akaaboch bi wuceemmoga wosaneetinoona no asheena'on echiyoo hakkiyoone beet shalligo tawana beete. Dubbiyoon hamme be kaatto gaaweto tunemmona gubbich tune gaata ano qaawiye hini ricciito atto waatena ebi atto hini kedhaawoch kedhooch aafichoommon wuceemmo gaata gaawe mastayetone tawana beeto. Ebiyaaf beetona goomimmona andi masho kettebe womona shaddo beeto tunon biriit addi dubbiye iwe quye koore kechi wulleeno doono Muligeeta Gezzaheny daakkona mashee malleto bekkemmona macco goorona iwe adochamona boshe biqellon quyo qaamo tunon biriitone. Nuwariyemo wobeechi maggittino biachi raggooch amommone iibeto ciicheto laboratorinane. Ebin laboratorina ciichoch asheenon andi nootta halleto amone xeene iiwe aado beexxaoch hospitaalo beexxaoch hami laboratori qiiceno beexxaro ceerona gooppiyon phireebet nawu qiiceno beete laboratori qiiceno aroch hami ciiche bote a wotta arocha biqelli shuuraarikko gijjabeto iwe eksteenshino shuuraarikko gijjete xuke qeejjecho shuuraarikko gijjibete dubbiye qeejjecho biqel shuuraarikko gijjibete yaabechino bullona shuuraarikko gijji bonona asho hammi iwe adochena biichi bitoommoch beeti gooppiye biye maggittinoon bireta bekkebeto arochina tunet goodoch ebichi toommoch kubbi shuno shunano beto beete tuna baani bulle macco kune biyete immasho kuten biyete asho hikkiminne tequamooch woye iwe adochena boshe ciiche biichi biyon bariyo qaawiye. Gimbi dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kexo guttumaara shabatte maare natti heece natti shuune qoppona dabbim goore kaattino tobmoch moosho ciinnim kuxino danetocha ihaatiyon geddite. Ebi ihaate xooboch taatona paarti kocenon kuphiyona dubbiyoch daachi shuunenon shuuno qaammo tuno gettete. Dubbiye taate dane mooshoche danet hanon Birukitayit Biran giddemine. Dubbiyoch beet yaabechina'ona naayina'o paarti kottit showe mac shalligoon shuuno cheechona macon gaachecho tunoy shuuno qaayimmo tunon dubbiye inde qeejjechino doono Tibibbiru Asef gettitone. Dubbiye macona tookki tunona kottet ume shuunon kuphi dabbiyoch yaabechina'ochi heeno ogeto tunon xiishona toococh becho qaawihe itone. Yaabechina'ona naayina'o paartina ichebet iqqe kuphiye haricho shuuno cheechona macoch kaamittinona shuuno boonowaane quyemmo tunon shalligichitone. Taatona paarti kocena'on kuphiyona gallame qeejje shuuraron shuuno qaayimmo tunon doono Tibibbiru Asef gettitone. Iiqqe shappit yaabechina'on iiqqe kuphe haricho ichebeto tunon dubbe qeejje taate dage cekkechino doono Taagel Mengesh bo giddit sanadocha piritone. Kocena'on kuphiyona andire nayina'on daakkona yochi gallame daaggechina'on mocere ume shuuno koridere ume ikkinne heecenatoch taatona paartina gawaatet shunena'on doono Taagel Mengesh sheqqona gidditone. Tehu maara shabatte maarenati ikkinne heecenato dubbiyoch yiixeballa shinna shimitte andire nayina'on daano hakkeeto tunon dubbe Bilxiginne Paarti koore kechulleno doono Axnaaf Geetaach gettichi ebin toococh paartina ichet haricheena'o ooge heenechina'o tunon gettitone. Ciirochona koce shere toomoch diggene yeche sanado dubbe koce yaabechino genne Abezash Melles sheqqona gidditone. Ogeet Kafi Televizhiine ade dabbechinoot gooroch no qanneti hane no tush dabbitinon shaahete haanenon yaaba beyyago geddet Mihret Maammane ciiroch beddaana gallame gooro.